Abhi hum log jayega Wajao Bazar. Mere saath hai Mister Icon. Kalai jing jiphai ba mundul jiphai khai le. Udang khai gede. Thawa hanu la. Abhi Langting pahunchne wala ho gaya abhi. Are daki juna. Kuma bocaringnya. Ayo, kuma bocaringnya. Barish hua bolke pani jama ho gaya yahan pe. Dekho, ye thekedar ka kashi hai jo idhar se pol nikalta hai. Pramai baju rao. Paro saya kusola. Ya, tos saja. Tos. Baru, kon, ya, ya. Sini 1 baji bas phir. Hamrani si. Sing ada bisa. Bilang sing ami ha, main sar bah thang da. Lo khai ba. Chalo, chalo. Duha busi jina time sing ba. Sai soika baji, busi baokha, 1 baji ba 12 baji baoba. Jing saka, duhala 10 baji bako, obani jing 10 baji saka duha. Langting ya, miya, main ther ba phaiba ne, nubi Langting. Ode jini duha thangminba, phrong ala haji habani, sera baikho phene ba bisi. Obani duha sbai gupha. Ang suka na, orang. One deh. Duha la ang sobaiya. Langting High School. Duha la ang sobaiya. Langting High School.